Partai terakhir antara Smakes A versus SMK YPK 1 A. Catatan untuk kedua tim, seperti biasa sesuai peraturan dari tahun pertama sampai sekarang, hati-hati jangan sampai ada pemain alumni yang main, jangan sampai menang percuma lalu diskor. Sekali lagi, percayakan siswa kelas 10, 11, 12 yang masih aktif. Anak gawang ada? Anak gawang kiri kanan. Bola ada berapa? Apa itu lupa? Apa itu lupa? Kasih. Daftar susunan pemain SMK YPK 1 Pariwisata. Johan nomor punggung 3, Jeffrey nomor punggung 1, Sorry nomor punggung 10, Orlando nomor punggung 2, Justus nomor punggung 8, Zaba nomor punggung 9, Orlando nomor punggung 14, Lionel nomor punggung 13, Glenn nomor punggung 7, Beto nomor punggung 11, Sandino nomor punggung 12, Beto nomor punggung 4, Ricky nomor punggung 5, Jordi Kola nomor punggung 6. Smakes, Daniel nomor punggung 31, Kevin nomor punggung 27, April nomor punggung 24, David nomor punggung 28, Mas Marino nomor 32, Sal nomor punggung 25, Mas nomor punggung 26, Alex nomor punggung 29, Radit nomor 23. Tembak bola dan taruh. Tembak bola, shooting, shooting. Pemain ganti lagi. Bukan macam shooting, shooting karena orang berapa shooting. Bukan tanda lain shooting. Shooting, semua shooting. Tidak orang. Tidak ada orang. Daniel masukkan di baik dengan ini. Skor berubah 1-0 untuk keunggulan SMK YPK 1. Kalau kamu ada mengenal saja nomor 7 dengan tanya dulu. Kenal tanya pelatih kalau mental kenal ya. Tanya pelatih. Ingat dengan yang Iya, saya tahu. Bapak nanti bapak kasih lagi. Kalau mati bapak begini. Ada ini, Bapak ini lagu apa, Bapak? Babak kedua. Ya, itu ya. Bapak lihat ini, gendernya apa? Ini perempuan, Bapak. Gender. Gender. Gender, kemana? Ini apa? Skor berubah 2-0. Keunggulan SMK YPK 1. Skor berubah 3-0 untuk keunggulan SMK YPK 1. Skor berubah 4-0 untuk keunggulan SMK YPK 1. Skor pertama 5-0 untuk keunggulan SMK YPK 1 Biak. Demikian pertandingan hari ini antara Smakes versus SMK YPK 1 Biak, yang dimenangkan oleh SMK YPK 1 Biak dengan skor 5-0. SMK YPK 1 melaju ke babak selanjutnya dan Smakes pulang kompleks. Pertandingan besok hari, hari Jumat. Pertandingan pertama, SMP Negeri 2 Biak Kota versus SMP YPPK B. Main kedua, SMP Negeri 6 versus SMP Negeri 2 Biak Kota. Main ketiga, SMP Sudiang Dwi Adi versus SMP 5. Selanjutnya, SMA Negeri 2 versus SMK YPK 2 B. Main terakhir, SMA Negeri 3 B versus SMA Negeri 1 B. Demikian pertandingan di hari ini. Sampah-sampah, tas-tas. Khusus bola, bola. Bola mengikuti bola. Lesti.